Bagaimanakah hukum bagi seseorang yang memutuskan silaturahmi, bahkan telah berlarut hingga bertahun-tahun dan di antara kedua belah pihak tidak mau untuk saling memaafkan? Terima kasih. Hukum memutuskan silaturahim adalah dosa besar. Dosa besar memutuskan silaturahim dan termasuk ureuëng nyang han geupeuampon dosa lé Allah bak watée-watée nyang geubi keuampunan luar biasa, lagée contoh bak malam Nisfu Sya'ban, bak malam-malam lagée malam Lailatul Qadar atau malam Uroe Raya, nyang di mana Allah geubi kebebasan dan keampunan dosa yang luar biasa kepada umat manusia, tapi dalam hadis-hadis selalu dikecualikan ureuëng yang memutuskan silaturahim. Lam agama tanyoe memang geubolehkan untuk geutanyoe membalas dendam. Maka lam agama na kisas. Na kisas, nyang tujuan kisas nyan geusyariat lé Allah untuk peupuléh até tanyoe. Ureuëng syiek tanyoe dipoh lé gob, ikoh takue, meusoe soe nyang koh takue nyan. Geubolehkan lé agama tueng balah atau tueng bila, nyang ata nyan tujuan mandum untuk peupuléh até. Teutapi meunyoe na peusoalan-peusoalan nyang tapeuputôh silaturahim tanpa alasan, meuseue contoh na alasan, lagée gobnyan han geutem meugét. Ka lheueh tacuba tanyoe untuk tameugét, tapi hana geutem, nyan ka glah tanyoe ngon Tuhan. Nyoe hana alasan sapeue. Atau contoh na alasan laén, meuseue na peunah geucue hareuta tanyoe. Geucue leumô tanyoe, ka lheueh tapeugah, "Lôn barô lôn meugét ngon droe neubayeue hak lôn nyang ka neucok," hana geutem bayeue. Nyan hana kira putôh silaturahim. Barô kira putôh silaturahim, tapeuputôh hubungan tanpa hak, hana keubeunaran, hana alasan nyang dibeunarkan. Meuseue gobnyan na geucok hareuta tanyoe, takheun, "Neubayeue lé hareuta lôn, nyan droe neugét lom ngon lôn, lôn gét lom ngon droe." Nyan lagée hana kira putôh silaturahim. Nyoe hana sapeue pih alasan, hana sapeue, hana, tiba-tiba tanyoe hana lé berhubungan ngon gobnyan, gobnyan geucok hak tanyoe pih hana sapeue, hana nyang na. Gara-gara baék keu geuchik jameun, meusaéng-saéng rot na. Nyan kon hal nyang geubolehkan, karena nyan sifat jih kon agama. Saéng-saéng baék caleg. Le suara gobnyan ngon suara tanyoe, ka meunang gobnyan, ka beungéh tanyoe, ka deundam teuh. Nyan model-model meunan hana geubeunarkan lé agama. Lam agama tanyoe teukeudi beungéh that, sakét that até keu sidroe ureuëng, geuidin 3 uroe sagai. Leubeh bak 3 uroe nyan, nyan lam hadis geupeugah ka teumasuk dosa. 3 uroe untuk peupuléh até, karena han mungken pih meunyoe tanyoe teupéh até gét lam minét nyan laju. Maka lam agama teumasuk amal ibadat nyang paleng le geubi ganjaran pahala nyang hana soe tudum dumna le, saking le that hana soe tudum keucuali droe Allah. Salah saboh jih memberi keumaafan keu ureuëng nyang zalimi tanyoe. Na lhée boh amal ibadat nyang geubi balasan lé Allah, saking le hana soe tudum keucuali Allah. Peurtama, sabar keutika menghadapi musibah. Sabar inoe sabar watée peurtama kali. Kon watée han ék lé. Ureuëng nyoe le sabar watée han ék lé. Inoe watée han ék lé, meuseue jih tanyoe terkena musibah meuseue. Musibah meuseue pura-pura tanyoe rubah Honda ataupun meuseue kehilangan barang, harta benda. Nyoe biasa barô sabar teuh. Watée ka han ék lé cara, ka abéh cara tamita barô sabar. Nyan biasa tameuabéh lé jak sitet, ka gadôh harta benda jak sitet, peugah lé ureuëng na idéh bak tiong jih, trôh bak tiong tajak. Kon bak ureuëng deh. Ya kan? Jameun beubeulông na ureuëng teumanyong bak tiong, inoe lé mantong na hom, daerah Blang Meuladeih bah na tiong jih, jih keumalon. Trôh bak tiong tajak, kon bak ureuëng. Ka han meurumpok jih ka abéh tajak meusaboh nyan, barô takheun nibak uroe lah saba mantong. Nyan saba dudoe, nyang saba geubi balasan lé Allah. Hana soe tudum dumna le keucuali Allah. Nyan saba keutika peurtama kali tahadapi musibah. Keudua, puasa. Puasa geubi balasan hana soe tudum keucuali Allah. Nyang keulhée, memberi keumaafan keu ureuëng nyang zalim. Nan tudum pahala tapeumeu'ah gob nyang zalim tanyoe? Nyang zalim. Nyang na zalim hana alasan kan? Ureuëng izalim tanyoe, ipeubuet keusalahan keu tanyoe, peureunah ipoh tanyoe, peureunah ipeucop tanyoe, watée masa konflik tu, kan? Izalem di sinan, ya peucok teuh, tadi hana salah, tapi hana. Ya peucok teuh, meuseue bak aparat tu, barang gasoe, kai ya cok teuh, kai poh, kai zalimi teuh. Nyan tapeumeu'ah keu ureuëng nyang zalem tanyoe, nyan geubi pahala dua kali lipat ganda. Pertama, pahala tapeumeu'ah gob, nyang keudua, ubena perbuatan baik nyang ipeubuet lé ureuëng nyan ilée pahala geutanyoe. Nan tukon, biasa ureuëng nyang tapeumeu'ah meunyoe jih zalem tanyoe, nyoe ureuëng nyoe biasa geutaubat. Sering meunan. Berarti gobnyan meurumpok hidayah gara-gara tanyoe. Sidroe mantong ureuëng meurumpok hidayah gara-gara tanyoe, nyoe ubena amal keubaikan nyang jih peubuet, nyang jih peubuet geubi lé Allah. Broken semisil, mana semisil nyang pahala amal jih teutap geujok keu jih, geupeugah laén lé Allah nyang sama lagée nyan geujok keu geutanyoe. Jadi dua boh ganjaran meurumpok. Tanyoe tapeumeu'ah ureuëng nyang zalem tanyoe. Pertama, pahala peumeu'ah ureuëng. Keudua, meunyoe jih meurumpok hidayah gara-gara tanyoe peumeu'ah, geubi balasan amal perbuatan baik jih keu tanyoe juga lagée geubi keu jih. Nyan ban ganjaran jih nyang luar biasa. Jadi peuputôh silaturahim nyan dosa rayeuk. Dan tanyoe hana rhoh lam keulompok ureuëng-ureuëng nyang geujanji lé Allah geubi keubebasan dan keumaafan ataupun keuampunan. Malah lam saboh hadis geupeugah, jangankan tamong syeuruga, mubée syeuruga han tacôm, nyoe tanyoe ureuëng nyang peuputôh silaturahim.